ما گوں وختا نوخیں پروگرام یا گوں گفتی سجڑا نوخیں سنگتانی خدمتا حاضر بیت گوں مئے پجیا موجود ہیں شاعر عبدالعزیز، شاعر مقصود احمد بزدار۔ جی شاعر سنگتاں، وختا نوخیں کہانی ئے سنائیں، کوئی جوائیں، کوئی۔ ڈاڈا سنگتاں، کہانی ایش ہیں کہ ما ایگولے مئے پجیا مڑدے گڈرگیں سنگتی ئے باز، مئے یار دوستو مار ڈاکا ہاں۔ استیں کتڑی چوک میں لافڑا دہ کمڑے چو جودی دستو۔ ہاں۔ ما گوں میں گوشت، گوشتی یار جزو میر گئے، میں ہلکے آ روں، ما ادھر اشتو کوں سے دے، میں گو لما آندے اشتو کوں سے من گئے۔ ادا مار مڑی ء روپیہ گتی دستوں، یکے داتی دستوں۔ ہاں۔ ما چیئے میں توپا موپا گفتو، دات کتیں پیشا ما میر گئے من گئے۔ لین دین۔ لین دین تو۔ ہاں۔ او در بگوں۔ ما اودا در بگوں، ما مڑی گرا۔ مڑ کتری چو ما پاجوار دستو ای کر، ما پاجوار جو ما، مہمانی طورا ماشتو ما مڑ گرا بیگوں۔ ای ماشنی میر گئے مڑی گرا بروک بلا ما۔ ادا جوائیں شیر داتیں برگی۔ مڑتنی جوائیں شیر مانی دے ایر میں پجواری تے چینے کر دیر ما۔ چے گو گرنٹی تے کوئی ہاں۔ رجنے مرچی ما دا ورت یا بانی آ، ما ورگ سی گرنٹی تے چینے ہر گن شیر داتر مائنتنی ما ورتو دل ویس منگے ہر گن گن ایک داتر ما گنیم تے مانی دا زورت کر۔ ادا ہچو انگا نامزا چینے درگاں ککڑے بسیں، روگنے بسیں۔ مڑ تو روگنے دا ملی سہی، چو ما سہی روگن آ مڑ دا، آ مڑ گڑا یک کونال سیالی گوخ زاتگا۔ ہاں۔ روگن آ میں دا۔ ہاں۔ ککڑے لیکن گرنٹی چو ما چینے۔ چین سہی نیاں روگن آ نویک لائی چین دا، تو شیرے نیاما مک نہ دیش۔ ہاں۔ تو دالیں بوڑی نیاما مک نہ دیش۔ ہاں، دا تو دال بوڑنے مڑ منت سلو بش کم سے۔ ہاؤ۔ میں ماتنی گچین گھٹنا سنگتی میں سے گیا دا۔ روغن بسنو درگاں درفش نیاما بسنو۔ مردنی آ درگاں والا گال والا دل والا، دل والا بابا کنا پہ بیچی نا۔ دیر گاور دینا نیمک بسنو، چکا ہاں۔ بے لگ بسنو۔ ہاں، ورتی دا ما میر گشے بسن درگاں والا۔ انگو امرشی ای لما عالم ورا درفشا بلائے کمائی۔ ای لما عالم شے چے مراد، مطلب میں پہاڑ والا؟ مطلب میں لینی لاڑا شاں پلوائی لما علاقہ کستے مطلب بالکل۔ اے درفشا اے کستے منگا روغنا بلائے کما۔ ہاں۔ مئے کستے اوبا علاقہ کستے اے روغن کمائی، اے زیادہ ککڑ کمائی۔ ہاں۔ ہاں، اے لما عالم روغن بلائے کمائی نا۔ ہاں۔ گوشتی یار، اے لما عالم اے درفشا روغنا اچو پھری گائے۔ ہاں۔ موڑ تو اللہ کا یار من روغنے میں درفشے بھی مانی ہر دو مسئلہ چینے مہمان وازی ہیں۔ ہر گیشے کسے ادا تو دا من گا مردنی مہربانی ہے۔ مانی گفتی تی چین ہے۔ ہاں، زور تی چین۔ ہاں، ہو۔ اچھا، ٹھیک ہے، لازے پدا مڑ آتکو من۔ مڑ بڑے نے۔ ہاں، مڑ آتکو من گئے۔ مڑ آتکو من، درائے بڑے کسے مڑا برتو۔ تنی کے مڑ تو، تنی استو، ہست گئے من گئے مڑ تو، ہست گا استو۔ میں مڑ نے تار معافی کر۔ ای مڑ گندائی سنگتی منا چونڈی پائی۔ تو گوش مار کستے منگا شیر میر بغاؤں ما۔ شیراں چین واروں میں۔ روگنے مثال ایر گشے، تی ہر گشے ایک بھی۔ تی میں بچے روگن ککڑ۔ ما گوشت دا ما چین کاں۔ تھاو مر۔ تھاو یار میر گا گوش مار بغاؤں ما کستے منگا میدا پہ داری چینا ما چوک وارت۔ باکو نش مر تو من دا دروگ اپچے بندا باکش چینا۔ مڑ دا شیر آرت مر شیر شا مختا برے تے گنی من ذمہ وارا را چین باکینا۔ آ چو مار لجی دکھنا ہے، سیدھا ختم ہے باقی تو۔ من دائر کے کسوا جن کنا، گوشتی چلو ٹھیک۔ یار راستے من گا درگا ما جوائیں شے داتن۔ گوشتی جوائیں شے داتن۔ او مڑ آتکو، او مڑ آتکو من گا حال درائے کنگے ما، حال درائے کتی مڑا، آفر تو حال، ہاؤ، حال درائے کتی مڑ شگے دستے۔ من چاہے آرڈر دیاں۔ سنگتی منا ادا چونڈی اپائی۔ ترا گوش خدائی دروئی ہیں، چاہ ڈنگا نار دیو کش، چاہ کوارتا ڈت پہ دل چینے۔ مر تو ہائی رے، ڈاک اللہ بندہ۔ بلا میں، ڈانی چون مازنا۔ اتا، گوش چاہ پدا پیا، نگنا پدا چاہ چسکا۔ تو نی ما چ مت چین رانی۔ گنے چسکا دا مان، من دا نہ، نگنا پدا چاہ چسکا، پیش رکھنا من نی چین رانی۔ مرش تو سے مڑا چاہ جوڑے تھوڑ تو۔ مڑا چاڑ تو دا چاہ دنیے، پھرک تو نہ دا شیروانا آخری جائے ہوشترے داشت گا یا کستے من گا، مالے داشت گا بتیں شاید من گا۔ مڑا ہمیر گئے چاہے اڑ تو دا من گا۔ ولی پیالہ سوختی گئے، دومی سوختی گئے۔ من گا مپے چاہ د مانڈو نو اڑت مناند من گا شی سے پیالہ ٹھیلتے، امی سنگتی آد من گا چار پنچا ٹھیلتے، آئی اور تشتی مناند۔ نیک مڑا چاہ زور تو آنش مناند دے بیگا دن گن چی دل نے۔ اور تو نہیں آئے نہیں ہر گا کستے۔ ادا لازے بھی تو لازے اپا مڑ ماشے، ما اور تو ما مانی ما دیں دے مار بھی گئے تو مر اجازت دے۔ مڑا نا نا اجازت چی نا، ما دن گن ما پرسون گن نا سوا ما سر سوختا بلا۔ دیرے مڑ دے۔ ہاں۔ مڑ تو ٹھیک ہے ما۔ اے ماشین تن گنے پولا کنی بوڑ دومی ہیران چی ان گنے۔ مگر تے ما چی پون گنے۔ ما یا دومی ہیران چی، دومی ہیران ہاں۔ چی مطلب، چی مطلب؟ مطلب بوڑ چی، ہیں؟ مطلب مرد بوڑ کے، چی۔ میں مرد بڑا چھپلی زیری، ایر گن تو۔ سب تم چیک تو ایر گن۔ منی چیز ایک نہ کہ ایر گن من گن۔ ایتی گنے۔ لوگ ہم سیک فنی جودی کے۔ نہ، نہ۔ ما زیا سنگتی تری پول کان۔ میں تو مڑا یار قرآن تری مڑا پولا کان۔ تو مڑا گوش یار کستے ہیں۔ دومی ایران چی؟ من نے دومی ایران یہ پول کان نے سیمی کے۔ سیمی ایران ہے۔ اچھا۔ لازے بھی نہ مڑ دادا من لازے اپن نگنا اڑ تو من دا من گاؤں۔ کاسگیں کدڑی سوائی گاڑ تھی سے من گئے۔ کرگا من روگن پیدا کن تھی۔ نیاما کس نے دال۔ اے دوتی دال۔ ہاں، دال۔ ادم، بہترین ہے۔ وانی مات نی، میں وستے نہ من ہر گھنٹے بیارتے نہیں گنیم تے، میں سنگ تیش گندا درگا من دال بیتے نو کم ہے۔ اے روگن سٹ تھی ترا پتہ ہے، پیالہ ہے، دو پیالہ روگنو، باقی بدا دال۔ مڑ تو ہر گھنٹے کستے منی۔ اچھا۔ لازم۔ نا شکر ہے، نی دال۔ روگن سرو او لازے بھی گئے، لازے بھی، ما ہو، ما ادا نگن شوک تو۔ ما کنگن شوک تو سے میں سنگتی، میں بنا سنگتی۔ سنگتی پہ بس نہ کھا؟ نہ۔ نگن آبرگوں، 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 آ موت اٹکل آبرگاں، زور آبرگیں، آہیں دے ما سے روگنانی، روگنانی والا تہ کستو، آہیں دے ما روگن مکتوں، روگن مئی دے ما رو۔ روگن مئی دے ما۔ سنگتا دیکھتا بڑ، اے آمرش نے۔ ترا پتہ ہے دیمی جنا دو رام۔ ہمیں استے نمائے میں دے ما روگنا گندگے، ما روگنا پیپل وا چکو کے، کدڑی نے ما لیکا بوڑا نیگا چو چکی ہے گا دی وچا ولیگا۔ دیمی جنا دو رام۔ ہاں، دیمی جنا ترا پتہ ہے دو رام۔ اے ولی لیکا چکتے، دومی چکتے، یا روگنا نی سے من گا پا نالیا من گا لیکا نیگا پلا پلوٹ تو گنا ما پلوٹ نی میں سے۔ من دیدو اے مڑدا تو سیاستے۔ مرتی دیمی جنا دو رام، یکی بڑھتے گئے، یکی دو رائے۔ من گوشت تو ہا یار، استیں گال ورتی راست ہیں، دکتا من دی تو نیم ہے۔ اے مڑا سیاستے مڑے تو من سیاستے مڑے۔ موڑ تو نہ۔ ترا پتہ ہے دیمی جنا چی بھی؟ گوشتی ہا۔ موڑ تو دیمی جنا اللہ گلا مکس کھاتا، کسا کسی چی کلا۔ موڑ تو اللہ گلا مکس کھاتا، دیمی جنا کسا کسی چی کلا۔ مار دے تو پہ کا بیڑ تو کر گا، کا بھی آپ کو بنا دا۔ امیر کا میں دعوت بھی تو میں کر دو، دے مفتی سفر جنا۔ ہمیں کسو بھی تو ہمیں یاد بھی تو ڈرا۔ شئے نوکرن ہمیں شانا میں کمال ایک دو۔ ناظرین، مئے شاعر کسان کسانیں وشیں وشیں گال ور شئے تکا، چونکہ سنگتی شما یار شئے ویڈیو مزنو، شئے گنڈیں ویڈیو آن جوڑنے، لہذا گنڈیں ویڈیو مختا شئے خدمت حاضر کتیں۔ امید کافی ہیں شاہ وش کھے۔ ما شے یاد آوری واسطہ، شے سلام کنگ واسطہ، دوئیں سنگت حاضر بیت گوں۔ مئے حاضری ءَ قبول کنے، شے محبتاں سلام، ایشی ءَ شیئر کنے، لائک کنے اور سبسکرائب کنے۔ شے باز باز شکریہ۔ پاکستان زندہ باد۔